Mer fläge kölsche Eigenart un och uns kölsche Sproch. Mer fläge och uns kölsch Kultur, doch domet nit genog, nä, nä, mer fläge och uns selver un uns Genöglichkeit. Bei all däm Fläge krige mer och noch ne Püngel Freud. 15 nach Christus, das ist erdgeschichtlich genau genommen gerade gestern. Vor 2000 Jahren lag Ötzi, den Sie ja alle kennen, schon 3250 Jahre im Eis. 15 nach der Zeitenwende war in Judäa noch jemand anders unterwegs. Jesus. Dass also bereits der Stifter einer neuen Religion, einer Weltreligion, bereits angetreten war, ahnte niemand und erst recht nicht Agrippina. Sie hatte nämlich nur eines im Sinn, sie wollte Macht erlangen. Während sie mittlerweile wieder in Rom lebte und im Jahre 37 ihren einzigen Sohn, und wat für einen, nämlich den Nero, zur Welt brachte, trafen sich die ersten Christen, darunter auch Petrus und Paulus. Nero begann im Jahre 68 Selbstmord mit 31 Jahren. Zuvor, nämlich im Jahre 59, hatte er seine geliebte Mutter umbringen lassen, weil sie ihm immer heftigere Vorwürfe wegen seiner vielen wechselnden Beziehungen machte und weil sie auch die kaiserliche Macht an sich reißen wollte. Agrippina wurde also gerade mal 44 Jahre alt. Sie war dreimal verheiratet und hatte nur aus der ersten Ehe einen Sohn, den sie mit Morden und Intrigen auf den Kaiserthron Roms brachte, wo er zum umstrittensten Herrscher aller Zeiten wurde. Welch eine Frau! Dass sie aber auch sympathischere Züge entwickeln konnte, zeigt ihr Brief an ihre Freundin Livione in Köln, abgeschickt im Jahr 50. Den lese ich jetzt mal op Kölsch vür, denn Agrippina sprach natürlich Kölsch. Ist ja klar. Leev Livione, kanns do dir vürstelle, wie ich mich freu? Ich han ene große Schritt gemaht, leev Fründin. Augusta, do weiß jo, wat dat för mich bedügge dät. Minge Claudius, also der Mann, dä gode Kääl, hät et vür dem Senat durchgesetz. Hä es esu verröck noh mir wie domols, wo ich en gehierodt han. Übrigens ihr Onkel, ne? Der Claudius. Dafür musste das Gesetz im Senat in Rom geändert werden, weil das bis dato nicht erlaubt war, den Onkel zu heiraten. Er war 56 und sie war 23. Der Claudius säht immer, hä wöss jo nit, woröm ich em eets noh dem Dud vun der Messalina, seiner ersten Frau, opgefalle wör, wo ich doch esu attraktiv wie ich wör. Luur ens die Münz aan, die ich dobei gelaht han en der Breef. Ich ben kaum richtig dodrop ze erkenne. Egal, hee geiht et nit doröm, wie ich ussinn, et geiht nor doröm, dat ich op der Münz drop ben. Un op der Rücksigg kanns de minge kleine Nero sinn. Die Münz gitt et wirklich. Singe Vatter wor ene staatse Poosch, dat han ich dir jo domols off genog verzallt. Ich muss jetz irgendwie minge Klein noh vörre bränge, domet dä och wirklich als Nohfolger vum Claudius präsenteet weed. Doröm well ich alles dran setze, dat dat Oppidum och en Kolonie weed. Dat muss ich dem Claudius noch us de Ribbe schnigge. Un esu schlääch wör dat för dich un ding Famillich jo och nit. Villeich halden ich die Urkund ald en de Häng, wann mir uns widdersinn. Schriev mer bal en Antwood, ich mööch gään wesse, för wann ehr öre Besök geplant hat. Brängt mer och e Aandenke us minger Geburtsstadt met. Et sollt jet sin, wat et nor bei üch em Norde gitt. Größ ganz hätzlich ding Eldere, dinge Broder un der Lucullus vun mir un vum Nero. Ding Fründin Agrippina. Postskriptum: Schick mer unbedingt dat Rezept vun der leckere Rievkoche. Jo, dat wor die Agrippina, un för die Agrippina han ich natörlich, oder üvver die han ich natörlich e Leedche geschrevve. Agrippina, wors do wirklich su e Frese, wie mer säht? Agrippina, uns en Kölle, dat su vill wie nix us mäht. Alles em Lot, do mähts dat god. Agrippina, ganz noh dinger Aad, dann met jet Mood, dat loch der em Blod. Häs do dat Dörp zor Kolonie gemaht? Vum Agrippa us Gesöök han ding Eldre et besök. Grad wie do zor Welt hee kooms, et als Geschenk der nooms. Agrippina, alles em Lot, do mähts dat god. Agrippina, ganz noh dinger Aad, dann met jet Mood, dat loch der em Blod. Häs do dat Dörp zor Kolonie gemaht? Vum Agrippa us Gesöök han ding Eldre et besök. Grad wie do zor Welt hee kooms, et als Geschenk der nooms. Agrippina, alles em Lot, do mähts dat god. Agrippina, ganz noh dinger Aad, dann met jet Mood, dat loch der em Blod. Häs do dat Dörp zor Kolonie gemaht? Hee en Kölle süht mer dich, stonn am Rodhuus öffentlich. Och wann do us Stein do bes, erkennt mer ding Finesse. Agrippina, alles em Lot, do mähts dat god. Agrippina, ganz noh dinger Aad, dann met jet Mood, dat loch der em Blod. Häs do dat Dörp zor Kolonie gemaht? Nor op ding besonder Aad, miestens wor die rabiat. Häs do noch alles durchgesatz, dich hätt doch nix gekratz. Agrippina, alles em Lot, do mähts dat god. Agrippina, ganz noh dinger Aad, dann met jet Mood, dat loch der em Blod. Häs do dat Dörp zor Kolonie gemaht? Dankeschön. Dankeschön.